Welcome to my YouTube channel Abira's Lifestyle. ତ ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଦଶହରାରେ ମୋର୍ ମା ଘରକେ ଆଇସଛେଁ, ମୋର୍ ମା ଘରେ ଅଛେଁ। ତ ଇନୁ ମୁଇଁ ଆମର୍ ବାରିଆଡ଼େ କାଣା କାଣା ଜଗେଇଛୁଁ ଯେ ଫୁଲ୍ ଗଛ୍, ପରିବା ଗଛ୍ ଦେଖାମି। ତ ବାରିଆଡ଼େ ବୋଲି ତ ନାଇଁ, ପଛାଡ଼େ ବି, ସାମ୍ନାରେ ସବୁଆଡ଼େ ଜଗା ହେଇଛେ। ତ ଏଟା ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ମାନେ ଅଛେ, ଆଡ଼େ ପାଟ୍ ବେନ୍ଦଲା ଗଛ୍ ଅଛେ। ତ ଇ ଫୁଲ୍ ଏଟା ଗୁଟେ ପର୍ପଲ୍ କଲର୍‌ର ଅଛେ, ମେରୁନ୍ କଲର୍‌ର ଅଛେ, ଲାଇଟ୍ ପିଙ୍କ କଲର୍‌ର ଅଛେ। ତ ଇ ଫୁଲ୍ ଗୁଭା ଗୁଭା ଫୁଟିକରି ଏଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି, ମାନେ ସତେ ଯେନ୍ତା ଗୋଲାପ ଫୁଲ୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଏଟା ଅଛେ ଅପରାଜିତା ଫୁଲ୍, ବ୍ଲୁ କଲର୍‌ର ଅପରାଜିତା ଫୁଲ୍। ଇଆଡ଼େ ଗଞ୍ଜା ଗଛ୍, ତୁଲସୀ ଗଛ୍ ମିଶିଛେ, ଆହୁରି ବି ଅନାବନା ବହୁତଟେ ବାହାରି ଯାଇଛେ। ହେତ୍କି ତ ସଫା କରି ହୁଏ ନାଇଁ ସବୁବେଲେ। ଇଆଡ଼େ ଆହୁରି ଗଛ୍ ମାନେ ବି ଅଛେ, ଆମ୍ ଗଛ୍ ମାନେ ବି ଜଗା ହେଇଛେ, କଲା ଦହନା ଅଛେ। ତାପରେ ଏଟା ଭେଣ୍ଡି, ଏଟା ଆମ୍ ଗଛ୍ ମାନେ ଅଛେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମାୟା ଗଛ୍, ଏଟା କଲା ଦହନା, ତାର ବାସ୍ନା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆଇସି। ଏଟା ଦେବୀ ମାକେ ଚଢ଼ାସନ୍ ବି। ଆଉ ଏତ୍କି ସୁନ୍ଦର ବଗିଚା ଥିଲେ ପ୍ରଜାପତି ତ ଆଇବେ ହିଁ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଗଞ୍ଜା ଗଛ୍ ଆହୁରି ଅଛେ, ପାଟ୍ ବେନ୍ଦଲା ଗଛ୍, ତୁଲସୀ ଗଛ୍ ସବୁ ଆହୁରି ଅଛେ। ଇଆଡ଼େ ଏଟା ବହୁତ ବଡ଼୍ ତୁଲସୀ ଗଛ୍‌ଟେ ହେଇଛେ ଇନୁ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଏଟା ଡାଲିମ୍ ଗଛ୍‌ଟେ ହେଇଛେ। ଆଉ ଏଟା କରଲା ଟିର୍ ଯାଇଛେ ଇନୁ। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ଅମୃତମଡ଼ା ଗଛ୍ ମାନେ ବି ଅଛେ ଇନୁ, ଫଲିଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଆହୁରି ଗଛ୍ ଅଛେ, ଖରା ଲାଗି ଏଟା ଜନା ନାଇଁ ପଡ଼ବାର୍। ଇଆଡ଼େ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ବି ହେଇଛେ, ଫଲିଛେ ଇନୁ। ଆଉ ସାମ୍ନା ସାଇଡ଼୍‌ରେ ଏଟା ଗେଟ୍ ପାଖେ ଇଆଡ଼େ ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ଅଛେ ଏଟା। ଏଟା ଚମ୍ପା, ହଲଦିଆ ଚମ୍ପା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମନ୍ଦାର, ଲାଲ୍ ମନ୍ଦାର ଅଛେ ଇନୁ। କଢ଼ ମାନେ ବହୁତଟେ ଅଛେ। ଫୁଲ୍ ତ ସବୁଦିନ ତୁଲା ହଉଛେ, କଢ଼ ମାନେ ବି ବହୁତଟେ ଭରିଛେ ଏଥିରେ। ଆଉ ଇନୁ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ୍, ଶୀତ ମାସେ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ୍ ବହୁତ ଫୁଟସି, ପୂଜାରେ ବି ଲାଗସି। କାର୍ତ୍ତିକ ମଗଶିର ମାସେ ପୂଜା ପାଠ ତ ଭରିଛେ। ଏଟା ଜିନିଆ ଫୁଲ୍। ଆଉ ଏଟା ବି ରଙ୍ଗ ବେରଙ୍ଗି, ଅଲଗା ଅଲଗା କଲର୍‌ର ଅଛେ। ଆଉ ପୂଜା ପାଠ ତ ସବୁ ଫୁଲ୍ ସବୁବେଲେ ବହୁତ ଦରକାର, ହେଥିର୍ ଲାଗି ସବୁ ଭେରାଇଟିର। ଇଆଡ଼େ ମିନି ଟଗର ଅଛେ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଲହ ଚମ୍ପା ଗୋଟେ ଅଛେ। ଆଉ ସବୁନୁ ବେଶୀ ମତେ ଇ ଫୁଲ୍‌ର କଲର୍‌ଟା ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଥିଲା। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ଆହୁରି ଗଛ୍ ଅଛେ। ଇନୁ ଟମାଟର ଜଗା ହେଇଛେ, ପାତଲଘଣ୍ଟା ଯେନ୍‌ଟା କି, କିନ୍ତୁ ନୁହେ ହୁଏ, ଏଭେ ଜଗା ହେଇଛେ ତ ଜନା ନାଇଁ ପଡ଼ବାର୍ ଗଛ୍ ମାନେ ଟିକେ। ତାପରେ ଏଟା ମମି ଆଉ ଆଣ୍ଟି ବାହାରିଛନ୍ ଆହୁରି ତୁଲବାର୍ ଲାଗି। ଇନୁ କଙ୍କଡ଼ୋ ଅଛେ, କରଲା ଅଛେ, ବାଇଗନ୍ ଅଛେ, ତାପରେ ଭେଣ୍ଡି ଅଛେ, କଞ୍ଚା କଦେଲ୍ ଅଛେ। ତ ଏଟା କରଲା ତୁଲୁଛନ୍। କରଲା ଗଛ୍‌ଟା ଆମର୍ ଯେନ୍ ଅଛେ, ମାନେ କରଲାର ଲହଟା, ସେଟା ବୁଢ଼ା ହେଇଗଲାନ। ତ ଇହାଦେ ଟିକେ କମ୍ ବାହାରୁଛେ। ଆଗରୁ ଆହୁରି ବହୁତ ବହୁତ ବାହାରୁଥିଲା, ଇହାଦେ କମ୍ କମ୍ ଟିକେ ବାହାରୁଛେ। ଆଉ ଏଟା ଭିତରେ ଭିତରେ ଏନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ ଏଟା ଖୁଜି ଖୁଜି ଟିକେ ତୁଲବାର୍ ପଡ଼ସି ଏଟା। କିନ୍ତୁ ଯାହା ବି କହୁନ୍, ନିଜର୍ ବାରିଆଡ଼ୁ ତୁଲବାର୍ ମଜା ଆଉ ନିଜର୍ ବାରିଆଡ଼େ ଚାଷ୍ କର, ଜଗ, ସେଟା ଯେତେବେଲେ ବଢ଼ବା, ସେଟାକେ ତୁଲବ, ସେଟାକେ ଖାଏବ, ଲୁକ୍‌କୁ ବାଣ୍ଟିବ, ଇ ଜିନିଷ୍‌ର ମଜା ମାନେ ହିଁ ଅଲଗା। ଏଟା ଇଆଡ଼େ ଭେଣ୍ଡି ହେଇଛେ, ଭେଣ୍ଡି ତୁଲୁଛନ୍ ଇନୁ। ଆଉ ମାନେ ଏନ୍ତା ମଜା କାହାକେ ମିଲେ? ଇ ଜିନିଷ୍‌ଟା ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ଆଉ ଯେହେତୁ ଇହାଦେ ସବୁ ମାନେ ସାର୍ ଦିଆ ହେଇଗଲାନ, ତ ନିଜର୍ ବାରି କଲେ କାଣା ହେସି, ସାର୍ ଉଷୋର ହେତ୍କି ଆମେ ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରୁ, ତ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଟିକେ ଭଲ୍, ମାନେ ପରିବା ପତର୍ ଟିକେ ମିଲି ପାର୍‌ସି। ଆଉ ଏଟାକେ ତ ଆମର୍ ଆଡ଼େ ଝୁଲେର୍ କହୁଛନ୍, କେନ୍ ଆଡ଼େ ଝୁନଗା ବି କହୁଛନ୍। ଆପଣମାନେ କହେବେ ଏଟାକେ କାଣା କହେସନ୍ ଯେ। ଆଉ ଏଟା ବି ଫ୍ରେଶ୍ ଫ୍ରେଶ୍ ମୁଇଁ ଇନୁ ତୁଲୁଥିଲି। ତ ଏଟା ବି ମାନେ ଆଗରୁ ଆହୁରି ବେଶୀ ବେଶୀ ବାହାରୁଥିଲା, ଏଟା ସବୁ କମି ଯାଇଛେ ଇହାଦେ ଟିକେ। ଆଉ ଏତ୍କି ଏଟା ମୁଇଁ ତୁଲିଛେଁ। ତାପରେ ସିଆଡ଼େ ସାଇଡ଼୍‌ରେ ଆହୁରି ମାନେ ଜହ୍ନି ବି ଫଲିଥିଲା। ତ ମମି ସିଆଡ଼େ ଜହ୍ନି ତୁଲୁଥିଲେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ହେନୁ ଜହ୍ନି ତୁଲୁଛନ୍ ମମି। ତ ଜହ୍ନି ପୁରା ଅଧା କେଜି ବାକିର୍, ଅଧା କେଜି ପୁରା ହେଇଯିବା, ହେତ୍କି ବାହାରିଥିଲା। ଦେଖୁନ୍, ଇନୁ ଏତ୍କିଟେ ଜହ୍ନି ବାହାରିଥିଲା। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍ ତ, ଏତ୍କିଟେ ପରିବା ଆମେ ତୁଲି ସାରିଥିଲୁନ। ଇନୁ ବାଇଗନ୍ ବି ଜଗା ହେଇଛେ ଯେ, ବାଇଗନ୍‌ଟା ପୋକ୍ ଲାଗି ଯାଉଛନ୍, କଣା ହେଇଯାଉଛେ ବାଇଗନ୍‌ରେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ବାଇଗନ୍ କିଛି କାମ୍‌ର ନୁହେଁ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ କଙ୍କଡ଼ୋ, ଇଆଡ଼େ ଆମ୍ ଗଛ୍ ଅଛେ ଏଟା। ତାପରେ ଏଟା ମାନେ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ହେଲେ, ଫଲ୍‌ଲେ ଆହୁରି ମଜା ଲାଗ୍‌ବା। ଏଟା ଆମ୍ ଗଛ୍ ମାନେ ଜଗା ହେଇଛେ ଇନୁ। ଅମୃତମଡ଼ା ଗଛ୍ ବି ବହୁତଟେ ଅଛେ। ଇ ଆମ୍ ଗଛ୍‌ଟା ଟିକେ ବଡ଼୍ ହେଲାନ। ଇଆଡ଼େ କଦେଲ୍ ଗଛ୍, ଏଟା ଗୁଟେ ଗଛ୍‌ରେ କଦେଲ୍ ଗୁଟେ ଖାନ୍ଦି ଧରିଛେ ବି। ଗୁଟେ ଇହାଦେ ଟିକେ କିଛି ଦିନ ଆଗରୁ ତୁଲା ହେଇଥିଲା, ଏଟା ଗୁଟେ ଅଛେ, ଆହୁରି ଟିକେ ବଡ଼୍ ହେଲେ ତୁଲା ହେବା। ଆଉ ଏଟା କଙ୍କଡ଼ୋ, କଙ୍କଡ଼ୋଟା ବି ବହୁତ ଖୁଜି ଖୁଜି ତୁଲବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍‌ସି। ଆଉ ଏଟା ମମି ଅମୃତମଡ଼ା ତୁଲୁଛନ୍ ଇନୁ। ଆସ, ଆସ, ପରିବା ଶସ୍ତା ହେଲା, ଶସ୍ତା ହେଲା, ଶସ୍ତା ହେଲା। ଇ ଜହ୍ନି କେତେ ଲେଖା ହେଇଛେ ଗୋ? ଏଇଟା 20 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ଆଉ ଏଇଟା? ଏଇଟା 20 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ଏଇଟା ବି 20? ହଁ। ଆଉ ଭେଣ୍ଡି? ଭେଣ୍ଡି 30 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ଭେଣ୍ଡି 30 ଟଙ୍କା? ହଁ। ଆଉ କଙ୍କଡ଼ୋ କେତେ ଲେଖା ଦଉଛ? କଙ୍କଡ଼ୋ 40 ଟଙ୍କା। 40 ଟଙ୍କା? ସାରୁ କେତେ? ସାରୁ ଗୁଟେକେ 10 ଟଙ୍କା। ଗୁଟେକେ 10 ଟଙ୍କା? କରଲା କେତେ? କରଲା 20 ଟଙ୍କା। କରଲା 20 ଟଙ୍କା? ଦିଅ ତ, ଇ ସାରୁ ଓଜନ କର। କେତେ, ଅଧା କେଜି? ହଁ। କେତେ ଟଙ୍କା ହେଲା? 20 ଟଙ୍କା। 20 ଟଙ୍କା। କମ୍ ନାଇଁ ହୁଏ? ନାଇଁ। ହଁ, ଦିଅ ଦିଅ, ଏଥି ଦିଅ। ଏବେ ନିଅ, ପଇସା ନିଅ। ଜହ୍ନି କେତେ ଗୋ? ଏଇଟା 20 ଟଙ୍କା, 30 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ଦିଅ ତ, ଓଜନ କର କେତେ ହେବା ଯେ। କେତେ, ଅଧା କେଜି? ହୁଁ, ଅଧା କେଜି ଦିଅ। ହେଲା ଯେ। ଅଧା କେଜି ହେଲା ତ। ଦିଅ, କହେ ଗୁଟେକେ ଫେର୍ ରଖସ ଯେ। 20 ଟଙ୍କା ତ? 15 ଟଙ୍କା ନାଇଁ ଦିଅ? ହେଁ? 15 ଟଙ୍କା ନାଇଁ ଦିଅ? 25 ଟଙ୍କା ହଉଛି। ହେଁ। ଏତେ ଦିଅ 5 ଟଙ୍କା। କେତେ? 20 ଟଙ୍କା। 15 ଟଙ୍କା ଏନି ଦେବେ। ଦେବି। ଦିଅ। 5 ଟଙ୍କା ଏନ୍ ପଇସା।